Cien hnamv, Bienh Hungh fun-faqv Iu-Mienh 12 fingx. Iu-Mienh mv maaih deic-bung daaih duqv ziex baeqv hnyangx. Mv baac mbuo yiem njiec haaix norm ziou haaix norm fouv, mbuo tengx jienv haaix norm deic-bung, zaangv deic-bung, zaangv ziou-dingh. Iu-Mienh zuqc zoux baeng nyei ziangh hoc maaih jauv-maaiz jauv-laac gamh gunv ziux goux jienv mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Iu-Mienh oix zuqc cuotv wuov naah mingh dorng baeng, zaangv guoqv, zaangv Iu-Mienh horngc zaangc, zaangv Iu-Mienh nyei muoz-doic, bun dauh dauh kuh yiem kuh nyanc yiem nqa'haav maengx. Iu-Mienh doix duqv da'nyeic guoqv janx njiec, mv gauh suei jiex dieh fingx. Iu-Mienh zuqc mingh yiem lomc ndongc haaix kouv. Iu-Mienh zuqc mingh bueix lomc ndongc haaix kouv. Iu-Mienh dorn oix zuqc guangc hmuangv doic mingh wuov naah. Iu-Mienh dorn ndongc haaix faix yaac oix zuqc mingh dorng baeng mingh wuov naah, weic laaix meih nyeic guoqv daaih nzaeng nzemc. Gu'nguaaz-sieqv mangc jauv-kuv zuov a'dae nzuonx. Iu-Mienh zuqc leih hmuangv doic. Iu-Mienh laangz m'jangc dorn zoqc njiec. Iu-Mienh biauv m'jangc dorn zoqc njiec. M'jangc dorn mingh wuov naah zauh baeng, auv zuqc yiem biauv zoux m'jangc dorn gong. Biauv huv mv maaih mienh mbiev. Ih jaax Iu-Mienh kuh yiem kuh nyanc. Mbuo maiv haih la'kuqv jauv-maaiz jauv-laac nyei zingh nyeic zinh ndaangc dorh jienv mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem naaiv lungh ndiev. Iu-Mienh yiem nzaanx ziex norm guoqv-jaa yiem njiec naaiv lungh ndiev. Guoqv-jaa maiv fih hnangv, yiem lamz maiv fih hnangv, doz-leiz fingx maiv fih hnangv, zorng-zuqv yaac maiv fih hnangv. Mv baac mbuo Iu-Mienh dongh diuc hnyouv, guei-jei leiz-nyeic heh douh fih hnangv. Iu-Mienh 12 fingx oix zuqc cuotv biauv mingh zaangv ziou-dingh, zaangv deic-bung. Mv baac maiv guangc mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic zong-zei heh douh ong-taaix njaaux njiec bun. Laengz zingh mienh muoz cien hnamv Iu-Mienh 12 fingx, dauh dauh baengh orn.